News First Karbi Anglong ahin pen Tadolangso Tokbihem Prayer Center along kahumridam. Pirthe along kangduk kardom lapen kekroi ajakong thepik. Nangli jongsi kekroi dolote, nangli kesung pen jokji. Bible along ketok alamthe asonsi rinon theklongpo, pechengnon, na ingpupipo. Lapen nangli kopisi keklem ma ale, lasi longjipo alamthe asonthotsi nangli kekroi mesen lapen kekroi thirthip lote nangli keso ke-un-e pen jokji. Lapuson thakthak si West Karbi Anglong Meghalaya border pen kedai sap Tadolangso Tokbihem Hemtun pen amethang ahem along kedamtang suri hini ra nerkep aningkan pen prayer center ingpusi ke-ongdung arwat atum keme angthek chetheklongsi arnivang ta bang pharo sose prekjak akeso kachelang atum armu chimit mepin asonsi theklong. Lapen non kachelangbom lapen kemetang atum setame do. Lapuson kemesen arat atum aphan Tokbihem ahemtun atum keklem theklongsi pini News First Karbi Anglong pherangke Barnabas Bey ahin pen alanglitum prayer center along humridamsi hemtun isi lapen non keso chelangbom atum pen lamthe chingki chethan ajai me dengpon. Tangte non apor nahok hepin pen Tokbihem ahemtun lapen non keso chelangbom atum alamthe arjupon senang. Tapat pen Barnabas Bey, camera person Richardson Timung, News First Karbi Anglong. Amen, Barnabas Bey. Ilitum Christian atum kangduk kardom lapen ke Christian atum keklem kedam labangso pini arni an pusitame nelitum mesensi theklonglo. Lasi non nelitum kedo labang ke dak Tadolangso, bate ladak ke Amreng constituency si keporilo. Pen ke alanglitum ke dak ke Tokbihem labangso hemtunsi pini itum News First Karbi Anglong pen nanghumrilo. Lasi pini abang ke isi Christian arat aphan, bate Christian atum kekroi arat, itum Hemphu Jisu Khristo aphan kekroi arat aphan abang ke isi birta kemelo. Athema ilitum aphrang ahut pen itum chelangdamlo pote itum keso ke-un-e pen chinglo, bate e-ok renglodet, bate kopine pina lapuson itum phere meme lahai akesung kepho pen lason akeso ke-un-e kepho pusitame ilitum ke ke-ongdung along ke pini arni ke itum doctor along, hospital along lapen ke rongrup alongsi nelitum chelangdambom lapusonsi nelitum theklong. Bonsitame non abang ke itum ladak West Karbi Anglong bate ladak Meghalaya border pen adui ahoi dai saplo, labang ke isi abirta kemelo. Dak Tokbihem hemtun alanglitum penang pen ningkan kep soselo alanglitum ladak isi hem, alanglitum methang jongjung ahem along alanglitum prayer center chingpulo. Lasi labangso prayer center labang ke ladak West Karbi Anglong det kali, lake East Karbi Anglong lapen ke ke-ongdung a-Karbi atum pen ke ke-ongdung Khasi Pnar bate ke-ongdung amonit atum ke alanglitum aphan kachinine abang avelo lapen karjulongle abang avelo. Lasi labangso prayer center aphuthaksi pini nelitum News First Karbi Anglong pen nanghumrisi alanglitum ladak Tokbihem hemtun pen pusitame alanglitum keklem kedam kangduk kardom labangso asai amo bate ladak arnivang ta bang pharo ba sose ladak keso kechelang atum do. Lasi labangso atum, labangso non keso kechelang boi atum pusitame ko-an angdengsi kedo ma mate ko-an angdengsi alanglitum keme ma labangso alam klardak kachini aphansi pini itum News First Karbi Anglong pen alanglitum ahemtun along nanghumrilo. Lasi itum langdamnang. Alangli ta me nang keme senen ji aphan, pen nangphan pachiki, kroi ta jok, alangphan pachok tha. Alangli no kang. Nang nong nam pathi tha pu, nang pachok si alang an kai, ta me nang nong pathi nang pine pachok dun tha. Asem pu alangliphan pame ji aphan, bon ta me pame ji alang aphan ta me kroi nang pen si nang lo. Uni ning kamar lo kamar tha, ta me nang si alang pu pasi. Nang kajong kan si ajakong pen kangklemsi, keme bon pen seni ajok alang ta me, nang nong pathi ji nang phan nong pathi lo. Bon pi mate kemang ji aphan, kanghon kan si ta jok. Nang Isora, pame po pon tu pon. Alangliphan kekroi ni si ke do, do lang setame, puthot alangliphan kekroi ni si ke do kan jok. Alang keso an ta me ji pon tu. Alang kai long alang sang, sang he ji me pi dun ra. Nang nong, nang nam, bon ta labangso, alang kasung Soitan. Alang hang adu di pia Soitan, alang hang chimek Soitan, Jisu Khristo bendan, nang chira Jisu bendamat Soitan. Healing touch pula. Alangliphan keme kachok ji aphan. Nang keme melo. Jisu amen pen keso an ta melo. Sini di hem chedampo. Tangte nangli ke labangso chu keso bom ke nangli koson nang theklong chetheklong kemang hu koson ma mate dam un-e det thor un-e det pu keso son ma nangli ke chetheklong ke. Ni labangso keso kan. Keso alamthe asapso nangthan ri tha nangli ke, mane kesung kachetong tang alamthe ba. Neli akeso abang e, ajir ding ulo la neli keng arthu keso. Lapen la karjong langno abang kaphere, neli kontan re. Lason aja. Ke neli vam sitame arthu bung herlo, neli vam ta keveng lo. Mane dam un-e pin? Dam un-e det anlo. Jim pen an anlo. Tangte non amat ke non nangli dak keso nangchelang pen ke non ke keme thek tong chethek. Oi, mesi nangka-release lo. Te labangso pini nanglitum ke ladak pen dam-ikpo. So labangso prayer center aphan nangli ahin pen ko pini alangtum aphan kachini, ning kachingduk alamthe than-ik tha te. Ning kachingduk alamthe ke neli dak kevang pen ne-ik atum aphan sitame akero pilo. Lapen Hemphu Jisu aphan sitame akero pilo. Neli sitame la-an akeso ajir ding kloi ningkan hini an akeso pen sitame non neli keso sita me ponlo, lasi neli pini hem dampo. Sorry. Okay, komat mat lo la ho pini. Ta. So aphrangsi nangli men chethan-ik tha te. Amen. Successful. Successful. Sapso se pathik chata te. Ten, nangli ke kopi akeso lo ipho ke lo? Karjong langno. Karjong langno. Te ko-an aningkan keso sopon-iklo nangli ke? Keso kelang cheng? Oh, kalang, kalang. Two thousand 2025. 2025. Te nangli ke kedamtang ke konat ne kachelang ason do ma, mate halabangso nangli neli keso lo le lo hapu kachini pen ladak tong vang-ik phit lo ma nangli ke? Ne keso cheng ha suli ha si do. Hadak si keso, hadak prayer center hadak do, hadak si keso cheng tong. Neli ke hadak pen vang si. Ahem, ini thom dong si dak vang si do. Te nang te dak ko-an achiklo lo nangli, non dak si kachelang tang ke ante? Chiklo hini po. Chiklo hini po. Te non amat ke nangli kachetheklong koson non? Non, ne si kachetheklong. Te pini ke nanglitum ke keso kemetang pen si hem kedampo pulo ma, mate puthot dak kachevang thulang aphan ma? Keso keme pen si kachedam thu. Te na, ko-an aningkan nangli pachuning pen keso, na, nangli keso pholok lo. Pen non abotor abang ke nangli keme angdeng pen si pini ke nangli ke hem chedampo, puthot nangli hem nangli rit along nangli chedampo. Lasi ladak nangliphan jo parni nangkelang atum aphan pen jo parni nangliphan kangduk kardom, alanglitum dak kedo kethak pen chenglok nangliphan nangkalang atum aphan ke nangli ahin pen alanglitum aphan kopi alamthe lo nangli ke, kachepaklang dun-ikji ke? Alangtum aphan churu parpik lo, alangtum netum aphan keso nanglang lo, netum aphan Jisu amen pen netum aphan pame lo. Alangtum aphan kero te pilo. Ta, choro la. Dolang ma la ho, non ke chelang bom. Nangli kota di. Nangli. Neli men lo chethan nangji. Nangli men, nangli rong, pen nangli keso. Aphrangsi neli men ke Rina Terangpi Porpor pen. Dak neli keso theke dak prayer center along vanglo, neli sitame Arnam aphan ning chethe si. Labangso neli pirthe doctor along an sitame neli nanglanglo ta un-edetlo, sitame ne Arnam do pusi ne dak, prayer center along vanglo, dak sar atum along Arnam aphan nanghangsi dak vanglo, bonta ne neli akeso ke lason lo. Neli keso ke arjuding kloi ningkan hini lo, neli thur un-e lapen chun-e dam un-e so neli. Amatsi neli pini arni an sitame ne la neli keso ke neli phu kardi, lapen neli phu karteng, neli phu kachoro, lapen neli phu sitame chajukte lason neli. Oh. Amat neli dak prayer center along pen vangsi neli Arnam si nephan kerap, Arnam si nephan nangkangthur si pini arni an sitame neli melo lapen mevek lo pusi ne ning chethe si neli pini pen. Ladak pen neli sitame pini amat ke neli damdelang, sitame neli dam neli program ta dokok la amat neli hombar si neli methang hem si dai pu pini neli ning ha. Pen dak sar atum aphan sitame alanglitum aphan keso ko-an ne neli thilo nang ya. Alang Arnam amen pen alanglitum nangchepaduk lo, nephan kardom. Pi ko-an ne sangsi pin pen sitame alangliphan Arnam aphan nangpathelo pen ne Arnam aphan ta choro lo. Kali, kali. Chethan nang. Ta, Kadombong Rongpi. Nangli rong ke konat ro ne? Umnem. Umnem. Nangli keso ason ke kopi-iklo la ho? Su ke, neli ri neli keng si keso. Ni ok bi keso tu bi. Ko-an aningkan lo nangli keso chetheklong la ho? Ningkan kep dun. Ningkan kep. Te labangso ningkan kep angbong ke nangli konat lo kachelang dambom ke ante? Langdamde. Ni ok te damde. Oh, pine pu hospital along, tangho pine pharmacy along pu chelang bom ma labangso ningkan kep angbong ke, bate nangli keso ko chetheklong pen ladak prayer center along tong nangli kevang ipit lo la. Lalu damde neli ke damde la. Te non mat ke nangli labangso keso angbong ke rang thek kopilo nangli chetheklong, keme muchot rang thektong chetheklong lo ma mate koson? Dak non neli vang ke Jisu ke arjang chok si chetheklong cho. Tangte nangli ladak kedo nangli ning arong ma? Ning arong nang ko ke. Te ladak nanglitum, bate nangliphan ta Hemphu Jisu amen pensi nangli ta keme, pini arni an ke keme angthek chetheklong lo. Tangte nangli ahin pen non labangso Hemphu Jisu Christ aphan nangli keso, bate nangli thilot pen nangli puthot kereng thu apat he, labangso Hemphu Jisu Christ aphan nangli ahin pen ning kangsam alam thek kopilo nangli chepaklang? Klang thek. Nangli kekroi pensi nangpemelo mate. Te labangso kekroi aphuthak ke nangli ahin ke, nangli ahin pen kopilo ha? Lam thek, Hemphu Jisu pen en hari lo. Nangli ke Christian ma? Lalo. Ta choro lo anta. Nirulin Tokbipi pu, ne keso ke achiklo akeso, tarik isi, tarik hini, tarik kethom mate laso keso nangpurlo. Nangpur tanglo te kamanghu dan iri abang kopipi ne klem thapre tipsi bang tumang pupu ne methang chechinidunde. Laso keso nangpurlo te nephan ne mek nangpajang nangpo, lathuplo te ke manghupo, charjupo. Kopisi ne keklem ma, kopisi ne do ma ne sonsi kacharjuju. Ko-an bak dolo nangli keso ke? Ne keso ke ningkan kep bak dopo ne aphrang ke hem ta lason nangpurlo seta hem dut bai ne pai ne pi atum aphan ta, ne pur man ta chethanthe. Lason keso dopo ne ta keso kali si te laso de khai-o elang. Amat hem dolo, hem kam klem dam amat ha aphi an ke ne ha Assamese hem si do, parok hem, Nogong lok si do, Nogong lok dolo ningkan sirkep. Ningkan sirkep dolo, ningkan si first ne kedun cheng, hatum ta nangchinine. Pare, ningkan hini kedun an bang hatum nangtheklonglo. Kopi pulo nang lason klem thapre, ya, amari bang ta. Keso lo ne, mate koson ne ta chinine, dada, ya lo hatum ha, Nogong ta. Mat hatum bang ke doctor nangpapon phitlo, nangpondet pen bang pu murgi bemar pusi nangji pupu. Kekrep akeso. Pon seta neli kekrepdunde lang, pu kamanghu dunlang. Lason lo kampar ke latum, ningkan hini kepeng pen dovai nangpilo latum, ningkan kethom dovai chonangji pusi alangtum nephan ne than la parok atum bang. Ningkan kethom chonon, la cholo te meji pusi nangji pu. Seta ne bang ke keso dovai chodunpo, adap an chodet ephong, ajo an chodet ephong si nephan nangji pupu. Amat ampar ke, laso keso chodunbomlo, seta atarik laso chepangthekdun peme ne ta, la-an apor lo te la-an apor po pu ne chechinidunde. Seta chechinide pen yok chodunpo ahut pen, nini thompi chodunverpo, chodundedet titi, tengni bu titi. Tengni bu pen ako nangpurthu phak lason lo. Ningkan sirkep an plenglo hadak dodun dodunlo, chodun la chodunlo, dovai ta nanglar boi. Ephong bang ke amu tablet dovai peson lang pen kejun aja, lapen aphi bang ke kangsi beja, lapen ako tablet aja. Tablet bang ta isi amen bang ke Zeptol 200 pu, isi bang ke Zeptol CR pu. Laso dovai si, te hala chodunlo. Bangso dovai chobom ahut ke nangli keme angthek chetheklong ma, mate chetheklong? Keme angthek mane chelongle, achiklo si nangpurthudet titi mati di. Ma chodunbom nangpo, ningkan kethom la cholen nangji pusi bang doctor atum nangpu. La ningkan thom cholen lote, meji seta mepo, meme seta memepo pu ya, amani bang ke chechinidunde lapu an chodunbom ma nangpurthude nangpurbom ma chodundun chodundede lapu ya. Te non amat ke nangli koson angthek lo chetheklong ke? Lapen hadak pen nangrok Hamren school dunbomlo, school pen nang school dunbom pen hadak ta dovai chobomlang. Chodet pensi ako aphi dovai nanglar-ong ma ne methang ne ni chiksak lo. Dovai ne chorere lo, dovai kecho-ong ne methang ta effect det pusi ne methang chematha damlo, seta chinine lo ma ne dovai chochelo pulo, laso dovai odet pen nangpurthu abisi lo. Abisi det pen amat ne ajat le chethan seta chireng ta ne dovai chochelo pai pusi ne pai ne pidi pon le chethanlo. Ladet pen amat su-ong amat dak ta dolangso pu amen ne ta arjulonglelang. Longle pinlang neli ke. Seta pai atum bang pulo lapu prayer center do pusi ne than atum amat ta ne bang det lo. Nangli ladak prayer center along ke chiklo jon ko-an oi dotang ke? Non chiklo jon ne ningkan isi plenglo ne. Chuning a-March pen non May anlo bom ho. Ta anlo kedo, anpar ke chiklo jon vang nangpubomlo, non chepangthekdunbom bomlo ko-an atarik ma pu. Chua chiklo pen, non chiklo ke, chua chiklo bai tarik kethom, non chiklo bai tarik isi nangkipu. Mane isi het pensi keso ta nangpurlang. Pini ansi ako normal, ako ne ok ne pran si me tumi, tumi dik lo me kamang pulong neli ta. Mat arnam kardom pen bom jok, me pon bomlo, me pon bomlo. Ta, nangli rong ke ante konat? Neli rong e Umdap vang. Umdap. Rong chek asai. Ta, choro lo ante. Nangliphan dak to behem hemtun aphan dosa netum kardom nangpajir-iklo. Te pini ladak nanglitum hemtun along nangkehumri. Adang kelasonlo, nanglitum labangso prayer center ke ningkan ko-an pensi la nanglitum kachingpu-iklo? La suri hini ra nerkep. Halaman si ingpulo. Te non amat ke dak nanglitum arideng along ke keso kachelang bom pen ke bang ko-an aphai do-iklo laho? Aphai hengke sadal non la neli re lahai dak lo. Bang ke bak dolang bo. Tangte nangli ahin pen kachini ateng pulote non ladak nangtum a prayer center along pen nangchelang voi pen, bang ko-an amonit me-iklo laho nangli kamat nangli kachini dam, bate nangli kethekdun along ateng pulote laho? Neli kachini dam mane tok tedet. Aisap neli humhedet. Te nelitum achek yon vang mate, kaita lapu dam voi, keme tang atum dam bom, keme melang atum damde bom, pen ako akini vang bom lason. Amatsi neli hala aisap ahumhe, keme te mang gani kan vang ta nelitum release long, la non rui rak ta nelitum release long, non damde lang, non dolang. Kini si hem si dam po. Tangte nanglitum labangso prayer center chingpudet pen pini arni anta nanglitum aphan labangso kethe keding atum nanglitum aphan asap ket nangcherap nangchetudun angthek nanglitum chetheklong ma, mate nanglitum ladak kecho kejun kangduk kardom an pusitame nanglitum methang ajakong pensi non amat ke nanglitum chepadam-ik bom ma, mate kosong ajakong? Labangso bang nelitum ke lasonlo, nelitum ta boidet pote ho. Turare pusi chongdak pon bom. Mane hajira chilun bom, pine chuklem pon bom, sok sang pi chuklem pon bom, si labangso center bang tu lang pon bom. Lang rana pon bom. Lapen ke sorkar atum pen nelitum aphan kopine nangkepidun pu nelitum chetheklongle. Lapen ahok anta nelitum aphan sponsor mate akirap ave. Nelitum methang arnam pen lapu kardom bom besi do bom. Te non nangli ahin pen jongjung pen te labangso non lake dobom itum a Karbi Anglong along CM aphan nangli ahin pen labangso prayer center aputhak pen alangliphan kopine nangli lamthe si ba alangliphan kachiningri ji lamthe do ma? Neli ning kehang lasonlo. Nelitum dak katura ne ke nelitum chetheklong ke me. Dak ke kata na bade. Si pine solar ameson nangpison te pu bang ning hang ha. Athema si hona si antum phan seta ha. Si itum jongsi itum gapek pek lang ke itum methang a ring well chihut lo lapen si chesok bomlo, machine aso chenam si chuong bomlo. Lapen non katura ne ladak keso itum angdeng do. Amatsi angdeng deng rumtin abang ke solar pador ne de. Amatsi la me abang asiksak do. Ning hang, inso pute, me bang nangrap sung te pu bang, ning hang. Ante non, nangli ahin pen, bate non ladak, a prayer center ke, nangli ahin tun along lo. Te labangso alam aputhak ke la, non la Karbi Anglong rat aphan, bate kevangji kedamji arni ke, komatne komatne atum ta ladak, keso ke-un-e nangchelang bomji. Lasi alanglitum aphan, Karbi Anglong rat aphan nangli kopine labangso prayer center pen alangtum aphan birta keme ason nangli kapachini ason do ma nangli ahin pen? Birta keme ason kapachiniji aphan. Birta keme kapachini mane lapuson lo. Nelitum ladak center along pen ini ke birta keme mane nelitum kapachinidun ke lapulo, ini ke lapu arnam ardom pon bom pen, chepangthang pon bom pen, ini ke lapu ongdung keduk la atum keso-un-e atum ta pu me pon bom pen, halabangso bang si isi birta keme lo. Nelitum mena amatsi pu chepaklangji pu bang ning hang hai lo. Tame bang keso-un-e atum si bang methang si chepaklang pon, akhi pi pon bom so. Tangte non nangtum ke labangso keso kelang voi ke arnam tong ke-en ma, mate nanglitum ke lapu kangduk kardom pi pen alangtum aphan thangnat ta arnam ason ke-en ave ma nangli? Alitum hang hai kartang. Nelitum son ke aron ave, Bible along pen thon thanthe. Athe nelitum ke bang ningme ning do. Bang arnam han do ni son ni chipi pulote labang ni hangkhe. Tame nelitum mane phan phari isi nangji, pharo pho nangji pu ke nelitum demand me hang hai kartang. Kena, kena. Nelitum hangkhe. Chakche aron arnam ason nang chakche. Si nelitum aphan ke lapuson si ningme ning do bang arnam han ningkangsam chipi. Halabang ke nelitum khangkhe. Seta me labangso kachohang binong pu, sigai siar duri ta nangpi nangji pu nelitum hang haitin lo. Kartang. Tangte nanglitum labangso prayer center along non amat kedobom ke nanglitum ko-ansi labangso aphuthak keduk kesung lo, non amat nanglitum kedobom adim abang ke? Keduk kesung ke nelitum chetheklong kesung lo, kelang kelang na nokpen ta lapuson pon so kave pusi chuklem bom pon bom, lapu lang pon bom, keso atum tame, komane ke hipho, komane ke akeng tekok, komane ke amik kave, komane alam kave, abam keso, lasonsi keso, prekjam prekjam pusi nelitum kapachetang ni ani ani ta kelang ni pu, churi nangkok, chelang nangkok, kok pusi nelitum tame isi kesung do hai, thedung hai. Sitame kechepaningding pon chot lo. Tangte non labangso nanglilong keso kechelang tang pen kemetang atum aphan, nanglitum Hemphu Jisu Khristo amen pen alanglitum aphan kopine nangli kardom kachipi alam kedo nang na pajutse alam? Kardom kachipi mane ke la non kechelang atum, bom atum aphan abang kardom kipi abang ke latum. Mane kemetang atum aphan pusi tang? Latum abang ke lapuson la kardom kipi abang ke alangtum akekroi pensi melo pote yo. Pusi nelitum ta alangtum aphan ning kangsam kardom pajir dun ingtung lo. Instrument pen, athema alangtum Bible along kethang son thotsi nangli methang kekroisi jokji pu. Pusi alangtum kekroi thedung lo pusi neli kroidam lo, lapen alangtum akekroi abang joksi alangtum pamelo. Pusi alangtum aphan neli ta ning kangsam kardom abang pidun lo. Tangte non nanglitum, nangli men lapen non nanglitum ladak arong abang ke nangli chethan thek mano? Arong. Nangli men lapen ke dak arong abang ke? Neli men ke la ke dak, ke Justin Tokbi. Dak Amonli asar lo. Arong abang? Tadulangso. Tadulangso Amonli asar lo neli. Choro te. Kesung ahut alangson avelo. Jisu nangji pu ahong nechini, anut ko